دوستو، میری رائے یہ ہے کہ ان یوٹیوبرز کو ایسا نہیں کرنا تھا۔ آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور جواب دیجیے گا۔ السلام علیکم دوستو، مجھے امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں قیوم بادشاہ صاحب کے بارے میں۔ دوستو، اس کے ساتھ کیا ہوا ہے اور اس نے یوٹیوبرز کے بارے میں کیا کہا ہے، آپ کو اس ویڈیو میں سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا۔ دوستو، بتایا جا رہا ہے کہ کچھ یوٹیوبرز نے اس کا ویڈیو اپ لوڈ کیا تھا، جس میں بتایا گیا ہے کہ قیوم بادشاہ نے دوسری شادی کی ہے۔ ہاں دوستو، وہ ان لوگوں نے فیک ویڈیو وائرل کیا تھا سوشل میڈیا پہ۔ دوستو، اصلی سچ کیا ہے اس کا، آج آپ کو اس ویڈیو میں سب کچھ پتا چل جائے گا۔ بٹ آگے بڑھنے سے پہلے اپنے بھائی کا نام بھی جان لیجیے۔ میرا نام ہے عرفان اور آپ دیکھ رہے ہیں انٹرسٹنگ چینل عرفان اوپیڈیا۔ چینل پہ نئے ہو تو بھائی، چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو بھی ساتھ دبانا، تاکہ جب بھی میرا نیا ویڈیو اپ لوڈ ہو جائے گا، سب سے پہلے وہ آپ کے پاس آ جائے گا۔ دوستو، میری رائے یہ ہے کہ ان یوٹیوبرز کو ایسا نہیں کرنا تھا۔ آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور جواب دیجیے گا۔ چلو دوستو، پہلے ہم اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں۔ دوستو، رفیقو، السلام علیکم۔ مےٚ ونان جانانو قیوم بادشاہ۔ قیوم بادشاہ چھُ کٔشیٖرِ منٛز اکھ ایکٹر اکھ، یُس پٔتمیو 30-35 ؤریو پٮ۪ٹھٕ لوٗکن اسناوان تہٕ گِنٛدناوان اوس۔ سُے گوٚو قیوم بادشاہ۔ ہتو یوٗٹیوٗبرو بیکلو، خانٛدر ہا چھِ یِوان اَکہِ ساتہٕ کرنہٕ۔ خانٛدر نا چھِنہٕ یِوان دۄہے دۄہے کرنہٕ کینٛہہ۔ تۄہہِ اوسوٕ بیکل انسانو راتھ میون وایرل کوٚرمُت سُہ خانٛدر۔ پتہٕ اوسوٕ لیوٗکھمُت قیوم بادشاہن کیٛاہ سا کوٚر دوٚیِم خانٛدر۔ ہتو ژھٕننوو یوٗٹیوٗبرو نارٕ گولہٕ۔ یِم کتھٕ چھا یِوان اتھ ویڈیوس منٛز ترٛاونہٕ؟ تُہۍ چھِوا شیر کرنہٕ تہٕ لایک کرنہٕ خٲطرٕ گٔمٕتۍ ییٖتیٛاہ درفٕدر؟ ہتو پاگل انسانو، کٲنٛسہِ ہُنٛد عزت ہا چھِ لوان ابدٕ بودرو کِنۍ۔ مگر یہِ قیوم بادشاہ کوٚرُن تۄہہِ خراب۔ تُہۍ چھِو ترٛاوان اَتھ یوٗٹیوٗبَس پٔتمٮ۪ن شٮ۪ن ؤرین ہُنٛد خانٛدر۔ ہتو مےٚ کوٚر 2016ہَس منٛز خانٛدر۔ وۄنۍ کَتہِ کَرٕ دۄہَے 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 خانٛدرٕے یٲتۍ؟ یہِ نا ٲسۍزیو کران، یہِ ہا چھُ گژھان غلط۔ اکھ تُہۍ ہا وُچھِو، آسہِ پا چھے، بہٕ ہا چھُس ونان تٔمۍ سُنٛد یہِ پیج ٲسۍزیو شیر کران، لایک کران، کیازِ تٔمۍ نا اوس نہٕ پننہِ چینلہِ کھولمُت کینٛہہ۔ تٔمۍ ہا پرُژھ، دوٚپُن، بادشاہ خانہ، یِتھ کٔنۍ چھُکھ ژٕ وایرل گوٚمُت؟ ہتٲے مےٚ دوٚپمَس، بہٕ اوسُس اَز برٛونٛہہ 30 ؤری وایرل، اَز تہِ چھُس وایرل۔ ہتو بچہِ بچہِ ہا چھِ مےٚ کران محبت، دپان، یہِ گوٚو قیوم بادشاہ، کیازِ مےٚ اسنٲوۍ تہٕ گِنٛدنٲوۍ لوٗکھ۔ ہتو تُہۍ یوٗٹیوٗبر کیازِ چھُون یہِ قیوم بادشاہ ودناوان؟ ہتو نار ہا کڑمو یوٗٹیوٗبرو، تۄہہِ چھُو نا پاے؟ دوستو، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں، کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور جواب دیجیے گا۔ چلو دوستو، میرا آج کا ویڈیو اتنا ہی۔ ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔